تمام. يقوم يشيل، يدخل يشيل له بغلة ويشيل له قوري ذهب لي لزموه، ويطلع قدام الباب. آغا يقول له: "يلها قدر بغال دلالين في، أوي أزي التخروقي، أزي البيرة شلت". يقول: "آغا، من أزي توصلني بيت روحي". يقول: "أزي كعطيني يا فضل شي ما لي". ويقول: "من ذهبنا ما شلت لك؟" يقول: "ما شلت لي، بس هنا". Yani insan ağa, insan temiz aile çocuğu, yani kimseye zarar vermek istemez tabii. Yani kendi hakkını alıyor. ويطلع تري، يطلع تري، يجي يجي موضع بيت كما ميدان لنا على صاصون في الحلقيس، يسيبوا فيه خباتين، هندن روانية يجوا، والحاصل موضع بعيد يجوا، يقعدوا ياكلوا شي مع بعضن. يقولوا: "والله ميرزا محمد"، يقولوا: "سوي"، tanışmış tabii، اسم لبعضن، قالوا شي بعضن. يقولوا: "ياتي نحن بغلتك، ياتيك هذا دولاب نحن، دولابنا دلو خشخش". يقول: "لا أعطيكن بغلتي ولا الكابتن دلو خشخش تيكن، والحاصل دولابكن". بغلة تقوم تقول له لميرزا محمد، تقول: "بليت"، تقول: "العب قبه. كأنت سيتن yenmiş، شخو تاغز دولابن. وكا هين سوي yenmiş، كيبو ياخذوا الله البغلة، الله كي يودوك، كي يودوني". يقول له: "باشو". يقوم يقول له: "العب قبه". يلعبوا قبه. هين يختبوا، هيو يختبي، يدوروا ليو ملعو. الميرزا محمد ملعو يطلع بين السما والقاع، gökyüzü. Mirza Muhammed yani ermiş bir insan, evliya yani. يطلع بين سما ملعو. هين يختبوا، واحد منهم يصير حباية حنطة ويدخل في التورباية للحنطة. هي، يدخل في التورباية للحنطة. يقول: "أما أنا". بغلة تقول له، تقول: "معان في التورباية لحنطة صوب الورا مع الكوشاي، حباية دي حنطة حمرة". يقول له: "معان حباية دي حنطة في التورباية للحنطة، هاي فادي لي مع جنبي، والهاي فادي الكوشاي لها أوني حباية حمرة". يقول: "قرط". يطلعوا. كان هي يختبي، يقوم يصير شعراية وحدة من الشعراية اللي بغلة يدخل في ذنبتها. يقول: "أما أنا". بغلة تقول له، تقول: "معو فلان موضع". يقول: "معان في الذنب اللي بغلتي فلان جا شعراية بيزا". والحاصل اللي يعرفها، يقوم ياخذ دلو خشخش لين منه. دلو خشخش نيش تبعه، دلو خشخش كما هذا هو. نجيبو نحطو هاوني كذا ونقعد، يجي وقت عشا نطبو، نقول: "دلو خشخش"، يقول: "ها". نقول: "دلو خشخش، طيلع لنا نحن صغارة عم كمكلي"، وصل يطيلع لنا نحن صغارة كمكلي. نقول: "طيلع لنا نحن قولا"، يطيلع لنا نحن قولا. نقول: "طيلع لنا وحدة بنت وحدة دلالة كما آزي"، يطيلع لنا بنت كذا دلالة. هيك دلو خشخش نيفزم يصل لميرزا محمد. والحاصل شنو يجي، يجي بو، يجي البيت، صوب عصرية يصل لبيت. دوستات لي نسي لي أخوته راحوا، يجي صوب عصرية ويعرفوا لزواجن يجوا، راحوا. يعاين مراته لحما صارت، إيدي حما قلت تموت، ها ماتت، ها ماتت. Sabah bağlıyorlar akşama kadar, aç susuz. Nedir? O dost tutmamış diye. يقول لهن نسي لي أخوته، يقول: "ليلة لا تعدلوا عشا"، يقول نسي: "ليلة عشا ليلكن ولزواجكن فويو". "انت شبه تعدل لنا احنا؟" يقول: "انتو لا تعدلوا". والحاصل اجوا اخوتو دني، هاي ميرزا محمد فوعي لنا عن ama كنت 5-6 sene hani kardeş kardeşten kaybolunca insan özlüyor والحاصل. Hasret gideriyorlar, konuşuyorlar monuşuyorlar, yemeği unutuyorlar, oluyor saat 9-10, kalkıyorlar kadınlara يبربروا لنسي: "أما أكل ما عدلتولنا؟ ميرزا محمد جا جوعان ويوهشو". "الأكل ليومة فويو". "أشون فويو، انت شبت عدل؟" مراتو نجد دخلت هكذا في كوشاي وراه واشتات لي وربنا. يقول له لأخو الكبير، يقول: "انت شبه يحلى فادك؟" يقول له: "هيش بطي تعدل؟" يقول: "انت قول لي شي لي يجي في عم بالك، اشتبه، اشتبه يحلى فادك؟" يقول: "أنا ساعة كي في كتولات وفصل مملي لحم ومع جنب هيك في ترشي وما اعرف اشتبه واشتبه". يطب الدلو خشخش هكذا، يقول: "دلو خشخش". يقول: "طيلع له لأخي كتولات، فصل مملي لحم وكذا وكذا". والحاصل ولد شو تبسيع على يصير منكو. يستخبر الأخو النعنوتي، يقول: "انت شبه بالك؟" O da diyor اشتهي منه، يقول: "كباب وما اعرف ايش وما اعرف ايش"، يطبو له النيشان ونيطيلع. نسي لي اخوتو، يقول: "انتو شبه بالكن؟" هين يقولوا فلان شي، يطبو له ونيطيلع لو. هيك ليلة طيلع لهم أكل ياكلوا. نسي لي اخوتو كذا ينتشوا بعضن. يقولوا: "لو مخرج دوستنا على يجوا، إيدي مو نسي أو يلا مش لين نعدل له أكل. نطب له ده دلو خشخش ويطيلع لنا أكل". هي، والحاصل سحري يقوموا يروحوا نچير، دلو خشخش يحطوا أونك. هين يروحوا نچير، نسي يزعقوا دوستاتن. يقول لها للمرأة اللي بتلد. يقول للمرأة: "انت كما يكون بكيف هذا". هيني اش بالي يسوي فو هيني سو. يوم يجيبوا المرأة شدوها كان في ديريكي، ويزعقوا لهم زواجن، يقولوا: كرتو، اش تبو؟ جابنا نحن ميرزا محمد. جبنا شيلة ما تشيل نحن. اش تبو؟ يقولوا: ايش أكل لما يحلى بدنا، نطبو ويطلع لنا هو. نطبو ويطلع لنا هو، والحاصل. Bitmedi. لا، لا. وهيدي، ما دوست الكبيرة، يو ما كركر لايكة العيلة كباب. تطب لدلو خشخش أكل، تقول: دلو خشخش، طلع لو كباب لهذا سفكيليتي. إيدينا يشبوا فيه. يشبوا النيتو فيو. Bırakmıyor. هي فلتني، هي فلتني، ما فلتها. أكل نعنو تقول: أنت ما هون كلو. يقول: ليه؟ يقول: دلو خشخش، فلت لهذه مرة، طلع لنا أكل. هي إيدينا الشط. يجوا أوكل سفكيلياتن عندن. هيني لو تقول: والله نحن سمعنا على كذا شي كفي بلا ما كتشينا هو. يطبوها هوني، يقولوا: دلو خشخش، طلع نعطيهم كل شي وهذا فلتو. أوك أربعتن يمسكن. أربعتن يمسكن. يسومه الكاو bilgisayar gibi bir şey, çamaşır makinesi gibi bir şey. Bırakmıyor onları. والحاصل يسو لو برو زاربر، مرة ما هي مشدودة، كو. هي أنا من تضحك، تضحك، تعرف زعرة من قاع. تصير نسي عريانين ورجال عريانين وبقوا كذا. ملا يعبر قدام الباب. يعبر قدام الباب، يزعقوا لو: كرتا، اش تبو؟ يقولوا: كرتا جوا. يجي يتشن كذا عريانين. اش تبا صار هذا؟ يقولوا: والله حال ومسألة كذا، ومسكنا احنا وما فلتنا احنا. إيه، ياك الرسمي الباو أقري فوقو. يقول: أقري فوقو أفلتكم. ملا ما في له هاي من. هي والله يقري، يقري ويطب لدلو خشخش: دلو خشخش، آذو نسي فلتن وطلع لنا احنا أكل. ملا إني إيدينو يشبو. ملا إني عصرية كأكل حمص. أكل حمص وما يصل تواليت. وملا انخبط و جرفس يفزع من زواج أوك نسي. يقول: الله، ما عليه يجوا يقتلونا احنا. وانخبط وانخبط، تجمعت ونشرت وكرا لي وفطرت. وأوكل حمص يطيروا منه. كرا لي وفطرت وحمص يطيروا منه. والحاصل ديكن يجي يلقط حمص كلتن، يلقط، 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 حباية عم تطفش. والله يطفى، يطفى ديكن، انه يعطيونه. والحاصل بقوا كده، بقوا كده. عصرية ميرزا محمد وإخوته إيجو. ميرزا محمد ما دخل جوا، يقول: "تبو إخوتي يدخلوا، بعد أنا تدخل." ما هي ويا var mesela, işte bayağı onlar kilitlenmiş orada. يدخلوا جوا يتشون. "هذا شحاله؟ هذا شو سيتو كذا؟" إدي ميرزا محمد يحكي لن. يقول: "أنا يوم لديم الترك كنتو تو نقتل نسينا احنا. أنا جيتو شيتو حال نسيكن، وحال مراتي. نعيش ما شدوها هاكس، وهيني سوي لما جمعوا دوستاتن. تو نقتل ولا تو لا." مسألة هذه كانت. ايش ما هي والله. يقولوا: "تمام." يقوموا يضربون، أربعتن يقتلون، والملا إنه خمسة، ومرته يفلتوها، ويصير عصرية. ما خلصت. لا، عصرية يزعقوا لواحد، يقولوا: "كتجي والله تعمل لنا احنا ليلة، انطيك حقك، ايش قدر لما هو، كان يومية 50 يكون، نطيك 500." اش تبو؟ يقولوا: "والله أبونا احنا مات، كان تشيلو توديو تحلاو في البحر." حلاو في البحر ورجعت، انطيك يوميتك 500. يوديو يحلاو، يرجع يجي. يقولوا: "ايش سيت؟" يقول: "والله وديتو حلاتو." يقولوا: "ما هو رجع جا." "اشوم رجع جا؟" "والله رجع جا." يودي هاذ إنه يحلاو، يرجع يجي. كله يوديو يحلاو، يرجع يجي، كده ما هو صاروا. يعني كلمن، يعني كل ما هذيك رابع، أش هذي فيو، يوديو يحلاو في البحر، beşinci يوديو يحلاو في البحر، يحجرو يحجرو، يجي، هادي يصير سحري. يصير سحري، عين ده ملا ما هو يروح، ملا ما هو يروح كي يوذن. يعني لما تلاقي يوذن ما فيه، خلي أوديك أحلاك في البحر وتطلع تجي، يا ولدي كتنا معاك. هما يوديو يحطوه في بحر، ويملي فوق منو حجر، يملي، يملي، لا، لا. ويجي. يجي البيت، يقولوا: اش سيت؟ يقول: لا، هنك لم أبوك. يقول: أنا كجيتو في الدرب، بعد نامك وصبتو، كان تيجي البيت. يقول: "والله وديتو حطيتو في بحر وجيتو، حجرتو." يقولوا: والله نكلم واحد شي، بل مني هناك نعرف. والله چيروكي هذه كانت.